Ăn he geh sĭn ntil play Brah Huêng Ueh. Nây ma he jêng rup Kôranh Brah. Pur nha lah, rup ueh hăn phung chroh nha ơ. Ueh nau rêh jêng khân păng. Lŏng ngăn khân păng. Rah rach ngăn khân păng. Rtưk rvăt ngăn khân păng. Mâu geh âk bâr njêr say hê lah păng. Rup gŭ ngao prao sai Bunong hê lah. Gŭ ma ruh ngơi nse. Gŭ ma me ngơi njăng. Gŭ bu têh bu uŏng ma blah tay ngơi rhih. Gŭ ma ruh ngơi nse, gŭ ma me ngơi njăng, gŭ bu têh bu uŏng he ngơi rhih. Mâu ôh gŭ nây ma ruh hênh me he ngơi têh, ngơi rhih. He gŭ hênh ruh hênh me he, he gŭ hênh ruh ngơi nse ngơi rhih răng. Gŭ ma me he ngơi njăng. Gŭ bu têh bu uŏng he ngơi bu têh bu uŏng đŏng. Rêh jêng gay ma geh nau rêh jêng ueh. Lah ôh he nâm bu gŭ hênh ruh hênh me u hit u hin. Mâu geh nâm bu. He lah păng rêp ma năp rêp ma năr gĭr kon ma lŭ tôk kon ma blu Bunong he lah. Gay ma ueh rêp. Nau rêh jêng oh ma nô kônh ma wa. Bunong he lah nong. Tâm lơh oh ma nô, tâm thô gâp ma kon, jêng roh nau ƀŭn. Kơt yơh, roh nau ƀŭn, roh nau ueh, roh nau ma. Yor nar aơ, tơlah rup he nar aơ ăn rnha jêng phung chroh ma Kôranh. Yơh rup yơh nglay săk aơ hôm e gŭ tâm he. Rêh tâm he, hŏn tâm he, di ma geh nau ăn ê nau ma mưch. Ntlô tâm he uănh chu uănh ma ja. Mâu gĭt chrê kôk chrê wa ur ma sai kơ đôi. Geh nau ăn ê nau. Tâm lah ur sai. Ƀư săp. Lăp nkoch đŏng ma nah êng. Tâm lah ndrăng nơm bu oh nô mâu săp. Lăp nkoch đŏng ma oh nô êng. Tâm lah tơm bu ur sa năk sa nơm mâu săp. Lăp nkoch tâm năk sa êng đŏng. Kơt aơ kon gâp, kơt aơ klai gâp, kơt aơ ƀăn gâp, kơt aơ ur gâp. Đã cãi nhau ở trong gia đình không đủ là muốn kể cho người khác nghe cái sự không hay mình. Cho nên chúng ta là con cái Chúa, hãy sống giống như Chúa Giêsu chúng ta. Jêh ri nar aơ oh nô he, nar aơ gâp mâu nchŏng, jêh ri gâp mâu phat dôih phat jâng ôh. Aơ jêng nau Brah Ndu ngơi Galati nkô̆ 5, trong 19 tât 21. Bơh trong 22, 23, jêng ăn nti ma mpôl he jêng phung chroh ma Kôranh Brah. He răng ndrel kơ ta. Nguay bar. Nau rŏng, nau maak, nau đăp mpăn, nau srôih, nau tâm păn, nau rêch, nau răp jăp, nau mĭn, nau Nây jêng he phung chroh. Lòng yêu thương, vui mừng, bình an, nhịn nhục, nhân từ, hiền lành, trung tín, mềm mại, tiết độ. Đó là trái Thánh Linh để chúng ta trở nên hình ảnh của Chúa Giêsu, hình bóng sống ở trong con người chúng ta. Nếu chúng ta còn có cái hình ảnh của thế gian, cái đời này, giống như chúng ta thấy từ câu 19 đến 21 đó, thì chúng ta không phải là con cái Chúa. Con cái Chúa phải có hình bóng của Chúa, là trái Thánh Linh của Ngài sống ở trong mỗi người chúng ta. Jêh ri ăn he gĭt nar aơ, he jêng phung chroh ma Kôranh Brah, ăn he geh rup Kôranh Brah, jêh ri play Brah Huêng Ueh gŭ tâm ăp nơm jêng ung, ăp nơm jêng che, ăp nơm jêng kônh, ăp nơm jêng mĭt, ăp nơm jêng mbơ̆, ăp nơm jêng me, jêng yơ, tâm rnăk sa. Ăn he geh play Brah Huêng Ueh. Mỗi người chúng ta ở trong gia đình, thành viên ở trong gia đình, hãy có trái Thánh Linh của Ngài để Chúa hiện diện, để chúng ta trở nên hình ảnh của Chúa ở trong gia đình đó. Lah ôh he jêng tâm rnăk sa he, nơm bu rêh tâm ndrung. Tâm ndrung, bu lah tâm ndrung, gâp mâu gŭ tâm ndrung. Ôi, ôi, tâm pô, tâm lah, thì giống chúng ta ở nhà tù. Lúc nào cũng điều tra, lúc nào cũng dò xét, lúc nào cũng cằn nhằn, lúc nào cũng có chuyện. Gia đình chúng ta dù tìm bao nhiêu cái sự hạnh phúc đó thì chúng ta càng mất bao nhiêu. Ŭch ma rêh jêng play văch ma têh oh nô. Ăn he rêh lah jêng năp. Ăn he rêh lah jêng năp. Lah ôh he hŏm a rêh. Nơh bu lah ôh he hŏm a rêh, n'gĭl ta nơh. Tơlah he nau rêh jêng he, ŭch ma rêh jêng gay ma jêng văch ma têh tâm Kôranh Brah, jêh ri he hŏm a n'gĭl nau rêh jêng nglay săk ơm. Dù nếu chúng ta muốn trở thành con cái Chúa để thành công trong công việc, tức là đức tin chúng ta mỗi ngày, chúng ta đừng nhìn những cái thất bại bao nhiêu năm trước đây. Lah ôh he uănh nau rêh jêng nglay săk, he mâu jêng tâm năm bơh kơi, tâm khay bơh kơi, nau i mâu ueh, nau i ueh, nau rŭng răng, nau tât, nau jêr, nau âk ntil. Gay ma ndâk jêng nau rêh mhe he, gay ma jêng tâm Kôranh Brah, jêh ri ăn he uănh mâu nau Kôranh Brah nti, mâu aơ nar aơ lah jêng năp gâp jêng rup Kôranh Brah, ta năp măt yuh, ta năp măt nô, ta năp măt oh, ta năp măt kônh, măt wa đŏng mâu lŏng. Tâm năm bơh kơi, tâm nar bơh kơi, ơ oh nô. Gâp ƀư rngot ma oh nô âk lơn. Mông ăn he nti ndrel, gay ma he jêng rup Kôranh Brah gŭ tâm he. Mâm ƀư gâp mĭn nau nây? Yor lah nau he chroh đah Kôranh Brah, Kôranh Brah dăch lơn đah nau tih nây. Lah ôh ăn nau tih nây dăch lơn đah he. Lah ôh nau ăn nau tih nây săk tâm he. Lah ăn Kôranh Brah dăch lơn. Kôranh Brah, Brah Ndu dăch lơn. Lah he joi, lah he n'gĭl nau i mâu ueh, nau i mâu jêng, i nau tât jêr bơh kơi. Ndơ nây têh he, dŭm he, săk he. I nau he tĭng joi nar aơ, lĕ ndơ nây mra roh. Lĕ ndơ nây là nếu chúng ta nhìn lại những cái sự thất bại gần hơn với mình để về cái phần mà chúng ta tìm kiếm nước Đức Chúa Trời, thì tất cả điều chúng ta tìm kiếm không có điều gì cho chúng ta thành công. Tại sao? Bởi vì đời sống thể xác chúng ta gần với mình hơn. Yor nây lah ăn he rêh, tĭng joi ăn Brah Ndu dăch lơn đah nau rêh jêng nglay săk ŭch. Dăn Brah Ndu săm nti he. Tâm ăp mông năp he gŭ rêh, gŭ ngao krao sach ta năp Brah Ndu, ta năp Yêsu Krist, ta năp Brah Huêng Ueh. He hăn tâm tưng đŏng. He hăn gâp ƀư ta ăn rêh tâm ban ma Brah Yêsu Krist, ŭch jêng nâm bu Brah Krist. He mra say trong 22: Pô ri ăn khân may chalơi hŏm lĕ nau gŭ ngao krao sach ơm. Yor, doh măr ma ƀư, bunuyh ơm lah bunuyh mhe. Doh măr bunuyh ơm, jêng bunuyh ueh, ma bunuyh jơh tĭng rêh. Ăn he mĭn nti nsum tâm nau Brah Ndu ma trong 22, Êphêsô nkô̆ 4, he nti, he răk nsum, nguay, bar. Pô ri ăn khân may chalơi hŏm lĕ nau gŭ ngao krao sach ơm, doh măr bunuyh ơm, jêng bunuyh tih mhĭk bơh ma nau Nây yơh jêng nau rêh jêng he. Ŭch jêng nâm bu Brah Krist, gay ma he jêng kơp Kôranh Brah, kon Păng, Kôranh Brah Ndu pơk 24 hour. Ŭch ma he jêng rnăk sa tâm Kôranh Brah. Chúa mở cửa 24 tiếng đồng hồ để mở cửa chúng ta, để chúng ta bước vào, để chúng ta trở nên con Ngài trong gia đình đó. Ri, nau ăn he say. Nau Yuăn là rằng anh em phải bỏ cách ăn nết ở ngày trước, thoát lốt người cũ là người bị hư hỏng bởi tư dục dỗ dành. Tâm nau Bunong lah: Pô ri ăn khân may chalơi hŏm lĕ nau gŭ ngao krao sach ơm, doh măr bunuyh ơm jêng bunuyh tih mhĭk bơh ma nau kơnh ndơm. Mâu knŏng lah i chalơi dơm gŭ ngao krao sach, ƀiălah doh măr i nau rêh ơm, bunuyh ơm. Kơt bunuyh i he lah ndơ tâm ndrô sŭt Galati nkô̆ 5 bơh trong 19 tât 21. I bunuyh i vay tâm nuih, i bunuyh i vay he lah păng tâm jin, i bunuyh păng, i bunuyh i vay nhêt, i vay sa, i vay tâm pă mpôl, ăn he doh măr. Ri ma he ŭch ma jêng kon Kôranh Brah, jêh ri he doh măr nau nây, gŭ ngao krao sach ơm. Nau tâm kôh, nau tâm lah, he knŏng lah nau tâm đeh cha ră dôih, tâm lah tâm ndrel dôih nê. Mâu knŏng lah chalơi dơm, lah doh măr. Lơ lah he lah mâu chalơi, jêh ri ăn he doh măr ndơ nây, lah ôh ndơ nây gŭ ta năp he. Doh măr ăn măr ngai ri. Tăp brôi ta si tâm rkăng Kôranh Brah. Hãy chôn tất cả đời sống cũ của chúng ta dưới thập tự giá của Đấng Christ, anh em sẽ nhẹ nhàng. Nếu chúng ta còn đeo đuổi đời sống cũ đó, không có giao cho Ngài để chôn dưới thập tự giá của Chúa Giêsu, chúng ta luôn gánh nặng trong đời sống hàng ngày. Tơlah he mâu măr ôh nau nây, tăp brôi ta jâng si tâm rkăng Kôranh Brah, he ôt nau nây tâm nau rêh jêng he, ăp nar jâk tâm he, ăp nar jêr ngăn tâm he, ăp nar suat ăp ntil ngăn tâm he. Ăn he jao jêh ri tăp brôi lĕ nau rêh ơm ta si tâm rkăng. Yơ he dơn nau baptem. Ndrô sŭt Rôm nkô̆ 6. Nau dơn nau baptem nây tâm lĕ jêng bu tăp lĕ nau rêh jêng he tâm Brah Yêsu Krist. Dâk rêh he bu mbŭk tâm dak ta. Mbŭk tâm dak, ma mbŭk nây jêng bu tăp he, bu chông he bơh dak nây, tức là he dâk rêh tay bơh khĭt. Đó là hình bóng báp-têm, để chúng ta biết rằng khi người ta chìm mình dưới nước là người ta chôn đi cái tội lỗi chúng ta. Khi chúng ta đứng dậy từ nước lên là chúng ta sống lại giống như đời sống mới. Cho nên chúng ta hãy biết rằng đó là hình ảnh báp-têm. Đời sống chúng ta hôm nay cần phải biết rằng chúng ta đang sống như thế nào trước mặt Chúa. Yơ ăn he uănh tâm ndrô sŭt Êphêsô nkô̆ 4 trong 23: Pô ri ăn ƀư mhe tâm nau mĭn khân may. Tơlah he doh măr jêh nau rêh ơm, gŭ ngao krao sach ơm, bunuyh ơm, ma ƀư, jêh ri ăn he ƀư mhe